Bulani. Ba bulani. Ba bulani la. A kure. A kure. Keno, o ka yam. A kure. Wallahi, a kure ko, da kan fera. Ko mo tara mam ko. Malam sugulu keno. Ko sosirita. Malam sugulu. Ko zin putra noni. Kul. Dam be mara tula tula. A tula kala tula yura ka tula tula. Tirka sosirita. A kure. Kama dina. Mam sosirita. Kulu. Kulu. Ure, a kure. Ure, ne le ba. Ba, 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 famille. Yure, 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 zama. Ko zin, yalla tuma, ka bi fa diya be fu tara mam. A kure. Zinim gan ye yel tiba. Tuwe kuli. Kala kani ya yire. Bol mi ani ya ba ya, wanu, nan ko zulu kulu. Kani yam, ya na mi yaŋ duwe. Ya ko zulu kul kul ma. Hey, ya fo ya. Tuwe kulu ya. Ya, ya, ya bo mo tuwe ma. Kani kulu me, kulu me, kulu me. Kulu me, kulu. Fu ni anu rubi. Mere fu yini nu rubi. Weza fu mere fu yini nu rubi. Abre. Tampi babe. Tampi ya. Trouser. Yo. Tampi ya yem suru e. Ha? Tampi ya yem suru. Ko bo bor bisa ko wa. Tampi ya yem suru. Aba. Tampi ya ure tumati zini. Tumati zini.